Bix túun a beele'ex ti' le k'iina'? Tene' ki'imak in wóol taalja'anen in jáan tsikbal tu ka'atéen ta wéetele'ex bejla'e', tumen jats'uts le chúun k'iino' ku bin u jeltikubáa bejla' ti' le k'iino'oba', tumen jach yaan k'iin ma' tu taal ja'e', chíika'an bix u máan u ki'imaktal u chukláan paach le ch'íich'o'obo', ki'imak yóolo'ob túun chukláan paachkuba'ob. Tene' bejla'e' ba'ax in k'áat in jáan tsikbalt te'exe', leti' le bix u kaanbal máak, bix u kaanbal paalal. Ka'ach úuche' mina'an le ba'ax ku ya'ala'al u bin xook máako', tumen ka'ache' mix u kúuchil xook yaan. Le kéen káaj kúucha'an líik'il paale' ku bisa'al ich kool, wa túun xiib, wa túun ch'úupale', bixake' ku bisa'al kool, ku ka'ansa'al ti' bix u beetik janal, u beetik k'eyem, u ts'a'abal k'u'um, tuláakal u meyaj ich naje' ku ka'ansa'al ti', ku ka'ansa'al xan ti' paalal bix yúuchul u meyaj k'áax, tumen ka'ache' mina'an le xooko'. Ja'ali' túun ka jo'op' u ya'ala'al k'a'abéet u bin xook máake', jo'op' u bisa'al xook paalale', ku bisa'al túun xooke', chéen nukuch máako'ob ku bino'ob ich kool, paalale' ku p'áatlo'ob xook. Je'el bix tak walkila', u ya'abil le paalalo'ob bejla'o' ma' yojlo'ob ba'ax jump'éel kooli', mu' k'ajóolo'ob jump'éel kooli', mix yojlo'ob bix u meyajta'al kooli'. Chéen wa taak u jaanko'ob waaje' ku bino'ob te' tu'ux ku ko'onol le waajo', ku manko'ob waaje' ku jaanko'ob, leti'obe' mix yojlo'obe' wa bix u ts'a'abal k'u'um, bix u beeta'al tuláakal le ba'alo'ob je'elo'. Ba'axten? Tumen bejla'e' te' ku ch'íijilo'ob te' tu kúuchil le xooko', ma' t'aalalo'ob ti' le meyajo', ma' tu ka'ansa'alo'ob meyaj. Ts'o'okole' ya'ab xan máak tu k'iinil bejla'e' ma' tu beetik kool, tumen ts'o'ok u láaj kíinsa'al le yuum k'áaxo', ts'o'ok u kíinsa'al le che'obo', ts'o'ok u kíinsa'al le kúuchilo'ob tu'ux ku beetik kool máak ka'acho', bejla'e' chéen su'uk pak'an te' aki'. U ba'alile' ba'ax taak in tsikbaltik túun te'exe', leti'e' bix le kaanbalo'ob tak tu walkilila', yaan máaxe' chéen áanalte'ob u k'ajóol, wa ku xook, wa ku ts'íib, wa ku bin tu kúuchil xook, ja'ali' beyo' bey u kaanbal. Chéen ba'ale' tene' in wa'alike' ma' k'aasi', ma'alob lo'obal, ya'ab máak bey u kaanbalo'. Chéen ba'axe' ma' xan chéen bey u páajtal u kaanbal máako', wa ma' chéen leti'e' ba'ax unaj u kanik máako'. Tene' in wa'alike' ma'alob xan lo'obale' ka páatak u beetik u kool máak, ka xi'ik k'áax máak, ka u kan u k'aaba' le xíiwo'obo', le che'obo', le loolo'obo', tuláakal le ba'axo'ob yaan te' ich k'áaxo', ka páatak u kanik ba'ax u kuuch, ba'ax u meyaj, ba'ax ku ts'akik, wa ts'aak, bix u meyajta'al, bix u yu'uk'ul, wa bix u li'isa'al, tuláakal le ba'alo'ob beyo', wa bix u pa'ak'al, tu'ux ku yantal, wa yáanal che', wa bo'oy, wa boj k'iin, wa ich kool, wa tuláakal le ba'alo'ob beyo', tene' in wa'alike' jach tu beel lo'obale' ka páatake' u kanik máak. Le mejen paalalo'ob ku li'lo'ob túun bejla'a', tene' in wa'alike' k'a'abéet u bisa'alo'ob k'áax, k'a'abéet u ka'ansa'alo'ob, k'a'abéet u kanik u xíimbalto'ob xt'ut'ul bej, k'a'abéet u xíimbaltiko'ob le bejo'ob yéetel k'iino', bey xan yéetel áak'ab, tumen le ba'axo'ob ku yúuchul yéetel k'iino' ma' juntakáalili' yéetel le ba'ax ku yúuchul áak'ab xano'. Bejla'e' le túun ti'e' péektsila', tene' in wa'alike' ma'alob lo'obale' ka páatake' k tsikbaltik tuláakal le ba'alo'oba'. Jaaj, le máax yojel xooke' ma'alob ka xooknak, le máax ma' yojel xook taak u kanke' ma'alob ka u kane', ka u kan xook, ka u kan ts'íib, ka páatak u bin wa paal, wa táankelem, k'a'abéet u bin te' u kan le xooko'. Chéen ba'axe' ma' chéen xan le ba'alo'ob beyo', k'a'abéete' u kanik xane' bix u beeta'al kool, ba'ax le koolo', tumen le máaxo'ob yaan u koolo'ob ku pak'ko'ob ixi'ime', yaan ba'al u jaanto'ob. Je'el bix le pak'be'en k'oja'anil máana', tuláakal le máaxo'ob ku meyajo'ob te' je'el bix Cancún, ka lu'sa'ab meyaj ti'obe', ka suunajo'ob tu kaajalo'obe', tu taanajo'obe', yaanchaj ba'al u jaanto'ob tumen u láak'tsilo'obe' yaan ixi'im ti'ob, yaan u koolo'ob. U yantal ixi'im ti' máake' paybe'en bejla'e' ti'al ka páatake' u yantal ba'al u jaante. Táan u taal jump'éel noj wi'ijil yo'olal le seten ba'atelo'ob ku yúuchul te' náachilo'. Bejla'e' táan ya'alik le máako'ob ts'áaik u toj táantajil le kuxtalila'. Ki ya'ayko'obe' táan bin u taal jump'éel noj wi'ijil je'el bix le máan úuch ka'ach tumen le sáak' ku tsikbalta'al to'ono'. Chéen ba'ax túune' in wa'alike' ma'alobe' ka páatake' k tuklik ma' unaje' k p'atik le meyaj k beetiko' yéetel le k pak'ik le ixi'imo', k meyajtik le koolo' yéetel tuláakal u xa'ak'o'ob je'el bix unaje'. Tene' in wa'alike' k'a'abéet k táan óoltik tuláakal le ba'alo'ob je'ela'. Leti'e' chan tsikbal túun taalen in taas te'ex bejla' ti' le k'iina', ti' le péektsila', tumen paybe'ene' u tsikbal máak. Ko'ox a'alike' wa juntúul máak ma'atech u tsikbale' ma' chuka'an u yóoli', ma' toj yóoli'. K'a'abéet k janal tu beel, k'a'ak te'ex, k'a'abéet k je'elel tu beel, k'a'abéet k tsikbale'ex tu beel yéetel k'a'abéet k k'iinbesaje'ex tu beel. Lelo'oba' leti'e' u kamp'éel u yokmilo'ob u najil maaya kaaja'. Leti'e' túune' le chan tsikbal taalen in p'at te'ex bejla'. Ki'imak in wóol, tak tu láak' k'iin, kaláantaba'ex.